Turrakso jétia yamnam latak, turbopé lagipé, du:bopé lagipé, jodi non milimang la:ma:mílo, je angusul dotok na. Dei bro. আচ্ছা, আচ্ছা। প্ৰথম এইটো আছিলে। Édémpé যোৱাৰ পিছত বাৰু, édémpé কেইমাহমান যোৱাৰ পিছত, ধৰক গৰ্ভৱতী লা, মা édém ধৰক pa:kan na, ধৰক গৰমূৰত bhorti ka. Gormurto bhortikai. Takam réngamém kumríksudung tatla du:né takam Mising réngam, Binna Jan YouTube channel sokké. Puja Patirké videongém ngo upload tíla dung aji 3-4 dinor pora. Kapang émna lukal gímílo, lérí:dokké tu:yídok kinpa:yé, sé:ké golti kang, sé:ké golti mang. So views légang kéttíyang sé video sé mokolo gíma. Mising tani mé:pol turnam légapé. Mising tani kapila sémpí ngapdung, odok légapé. Ajjouko sudorikuji, odok légapé sé videoké sém ngo murdokké murdok. 100 to sé:ké golti kang ngolu kinpa:yé. Kapang émna lukal gímílo, Puja Patirké first videodém ngolu call recorddém ngo upload ka. Émnékudém aku seconddo bík, aku bím upload ge:kula, aku bí anéyé akudé ko:to kom na lula, bíkkédém sin ngolu réngamé tattobo. Émnékudém méloké longédo aku ngo upload kaku je bík Osuna ané, okkom na lutak je édém sin réngamé tattobo. Émnékumílo supak sé:ké tatpa:namdé dungkangkun, émnékumílo Puja Patir bí firstpé amil gípongka Majuli amongolo. Émmílo buluk érangolo call recorddém tatpo:lapé. Aru ngolu kinnangai du:bo sé:ké golti dung, sé:ké golti ma, supak ngolu kinnungaibo. Émmílo réngama, no jodi 5 floor no ukumako mopom na mé:domílo, jodi ek floordé foundationdé mosanggel kangkasa, talé: sokka aipé man uportopé 5 floorpé mopo lagé, édé ukumdé sure yu:péyé. Foundation thik hobo lagibo, foundation mosado dokkobo no pura 5 floor foundationei koribo lagibo. Jodi no 5 floordé ukumdé mopom na ménggel no jodi 10 mm roddé mélígmílo, édé ukumdé du:ma, ajang momílo yu:péyé. Hédémípé Puja Patirké ané abudé thik tangma:mílo omadé onamor pasot bí thik tangma, jodi foundation mane okkobone, bím kangkanpé bujainam, ikainam, kangkanpé luir pairnam, ikaima:tomílo. Anédok sobom, anédok gísutomílo, omédokké omédo gísutomílo. Thik dhorone Puja Patir holomang bolomang, mane, hopandém dekhaisuto, aru katdém dekhaisuto, mane ekdom mane kabo mane pane abudé dekhaisuto, hommole akoi patonen. Émnodé mane píri bipakang. Émmílo ngolu ané abudo goltikokki sé ager sé ikang. Ajjouné goltitokki. Ayo ko mane omma bujai pajai ma:li ikang émna ngolu tun supak kinna dung. Odokké nul tu lubíto:bo. Émmílo supak Puja Patirké Majuliolo, kapila bí gílatkangkun, ma:yi bí érangla aimangané. Firstpé bí ngolu Mising réngamso amil gípongka Misinglo. Élé éranglé meniktakuni. Bík éranglokém sin ajjouko silo call record video sém ta:lík po:lapé réngama. Tatge:lapak ompurnopé tatge:lapak nolu comment boxto commentém bilang. Assa, bro. Puja Patir bí nolukké okopéna mane? Nokképé? Nokképé ba:boilok aolok néngana. Assa, assa. Bingné pinang na. Dégina Puja Patir bí nolukkolok gíla:i, ommang ako dung, émpige:la oinukola amil gíkangku, odokké réngamsé kinnu dung, Puja Patirké loi noluk, jitu noluk bro. Mane call busydo mé:paktukum nak, luposutokumang nak, édémpiné Puja Patir bí aíyu lusutang malangai. Édémpé okai okubida kadagané odo. Édémpé tu bro osubida karon kamangai. Bík la:rak pisot, édémpé keimahman juar pisot milimang émna luk poriyalbur rusuge:la dhorok. Sémpíkana, ki koi, nol milima:mílo, sorma burong gomso gomné. Ukum sonik dungai parile angusul dotok karon milima:mílo. Karon turrakso jétia yamnam latak, turbopé lagipé, du:bopé lagipé, jodi non milimang la:ma:mílo, je angusul dotok na. Dei bro. Assa, assa. প্ৰথম এইটো আছিলে। Édémpé যোৱাৰ পিছত বাৰু, édémpé কেইমাহমান যোৱাৰ পিছত, ধৰক গৰ্ভৱতী লা, মা édém ধৰক pa:kan na, ধৰক গৰমূৰত bhorti ka. Gormurto bhortikai. Gormurto bhortirak pisot Gormurto dhorok, ki koi, allek bila, Jorhat likhi bila, Jorhat sok bokana. যোৰহাট এই। Aru jitu ludu nai, anédok doying lendak je anédé gíboka ba poriyal bulu gorom kapa:gel gíbokam na. এইবোৰ সব মিছা কথা। হয়তো bro কৰিব পাৰে, kintu poisa ana mido use ma. Noluk kod use ma, noluk kod use ma nai? Use ma. Acha, acha. Édémpé হোৱাৰ পিছত, édé gíborak pisot ngo ying né dé, jitu botan jungoli dé. Gíbolang olak sungai do gíla, dhorok cesarean émna, cesarean ei toboda. Cesarean toboda i. Bí jitu ludu né je ngok milbo dé dukpak émna. Cesarean dak pisot, cesarean dak agot do, oké, ki koi, milbo dokkom sign loi. Guardian or émna. Sign né birak pisot cesarean do. Acha, cesarean dak pisot keidin man dula, milbo dé ekdom dubola, dhorok cesarean ei toboda. Cesarean dak pisot suti dak pisot Majuli olo gíbokaku dé. Majuli olo gíbola édémpé keidin man durak pisot ngok bíro dé jetia, poisa cesarean karon, Majuli olo Jorhat gíborak pisot. Hoitu cesarean kol poisa joma dibo pare dokotin kol ba kouwar morak pisot. Ba ané dé Boruahor gapéna biya tu. Bahira khoros, mane bulu utpélala. Acha, acha. Utpélarak pisot poisa bilak kupéna mamna bulké, édémpé kam dolungolo mogong kabona. Acha, acha. Mogong pisot bí, bíro dé lukang je in momolong poisa nai, ami poisa bilak lagí pamang. Ngo bahir bok gí lagi pam dagam na. Gídak pisot keidin man juwar pisot bí direct ukumolo gíkangku. Ukumolo gíkangku mane, ido keidin man ané dubogéla bul kanggo. Aru ludu né kouwat kam bul bosa bimang émna supak bíro sémpé idak. Bí pak ukum angusuka moi. Aru ki koi, angusudak pisot supak sémpé idak, arekko gípénam pídak, olop gípénam pídak, solo gípénam pídak. Sing karon durak tu. Acha. আকৌ তাই সব টাইমত সব সহায় কৰিব নোৱাৰে। Édém pídak pisot bí mane hoitu milbo né mokkom nai luposudu honai. Édémpé luposudak pisot je poriyal lokko lupa asma ror rokkomko mane kodé bupam né gídak gamdang mane. Bulén bam né gídak kuna lamba okki. দেওবাৰ নে শনিবাৰ তেনেকে আছিলে মানে। শনিবাৰ দেওবাৰ তেনেকে আছিলে। ঠিক, ঠিক। Olo lukam né je ngoluk buari akeng kona, amuk kanga édém pokolok gídan antoném ludagamdak. Oké, ki koi, civil bok gíbodagamna. Oko bul kom na civil bok tu silo kulima. Karon শনিবাৰ বা দেওবাৰ kulima. Kulima. Édémpé ludak pisot aku luma abdung émda, kadang pi lugéla aku, lo gíboi dak na baru sidiro apa kapé idung gídan émdagamna. Supak tu kulima émdagamna. Aku luma gíbat kang kamda mane. Édémpé juwar pisot mane, tu ki koi, সন্ধিয়াৰত যেতিয়া ngoluk kindungai bora, buari déson kaman émna. Oko poriyal lokko dhorok ngolukké ranga pundu bon aru je, bolo ngok bíro pundu bon bahir bok gíné dhorok. Bok gídak pisot, ba, bolok pundu mono pundu pasu gídak puné émna. Ba okolagi émsuda kan émna, betul lumang ngom. Kunda dum nam ada namna. O, kakong, kakai, ukumolo kapun aru ukumolo taktoném daga gídungku émdagam. Oké, gídungkubon aru taléng nam hisap je, taléng sak bon aru je, édémpé gídungkubon lo bara iyépé émdagam na. Kintu ukum so luposugel kuma ané bí. Oké, luposugel kuma ané pisot, édémpé bul sage ukum nam na luposuduson. Ba luposuduson. Ekdom dula keimah man juwar pisot je bulukkom nai luposudu dokon 3 mah, oroké ludu do tatbékdung je, 2 mah 3 mah pisot je Puja bamil gíkang émdagam. Acha, acha. Dei. Khobor patokubo nai? Puja bamil gíkang, Puja bamil gíkang émna tatgélok dhorok ngok bírodém bahir bo dungai goksalíkaku. Goksalíkakung ngolu dhorok raijé niyomot kapé dokun, je ngolu direct kouwar gokongkumang. Ngolu anédém pak je napuwan kung ngolu mitir kutum lok je ngolu dhorok amin napang ki tar nam ngolu ketiyau bisang. Nolum tu aku lutatsugel bima dai. Ngolu buluk kolo kam, ngolu karon mitir kutumém gokgel olo gídak pisot anna but kama tetiya homoit. Idokké ngolukké dolung kumdong gíbola ba, idokké TMPK ba, ngolukké dolung mazor mala mata ni gíbogéla, gídak pisot olo gíadung, anna but kama ngolukké poriyalém gokkumsugelang ngolu gokaku. Acha, acha. Je ngolum je édémpé yama édém ba, ngolu ying édém gíruksuko gídung émna dé gípon aru. Okédémpé lula, bulukké mane luposukang je édémpé kamang, aloi doka bíkang émna lubida. Prothom buluk baiktu asile je aloi doka bíkang émbida. Okédémpé dolung kipulok tatbékla édémpé komdém lalenna luposula ludak pisot je amil bíkang émbida. Acha. Amil bíkang émdak pisot ngolu luto je, amil ki kamil ngolum kouwarém biku émna ngolu kodungkubona. Oka bulu tokosugamangai agom dém. Émpilang ngolu luka je, nolukké gambur adung, gambur adung goktei.